Kay yuyukuta hapikuni yanunkapa, yuyuta papakuwan, muyukuwan yanunkapa. Chukrashka ñukata alli yuyuta hapikurkani, kunanka lindos yuyukuta yanunkapa pallakuni. Probablemente llorarás a diario, ¿verdad? Por ahí me tenía que estar ahorita nadie, porque ahorita nadie con los palitos. Competencia de patinaje, 8 de abril. ¿Estás ahí? Oye, ¿cómo está la cuenta? Michita golpenta porque no recreen. Hola.